ၶိုၼ်ႈယၢပ်ႇ ပေႃးမီးၵူၼ်းၶိူဝ်းလဵဝ်ဢႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၸႂ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ဝဵင်းႁႅင်ၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၸႃႇတိၵူၼ်းဝဵင်းႁႅင်ၼေႃႈ၊ ၶဝ်မီးဢမ်ႇၽိူဝ်း ငိုၼ်းတွင်းၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းလႆႈတင်းပဵင်းလူင်ၼႆႉၶႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈပဵင်းလူင်။ မၼ်းႁဵတ်းဢႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ဢႃႈၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ မိူဝ်ႈ 1949 မေႃႇသီႇတုင်းၼႆႉ မၼ်းၶျၼ ၵူင်းၶျၼ်တၢင်း မၼ်းၵေႃႈ ၵူဝ်မီးတၢင်းၼေႃႈ၊ မၼ်းပေႉယဝ်ႉၼေႃႈ 49။ ပေႃး 52 ၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ တေမႃးမိူင်းတႆးဢေႃႈၼႆ မၼ်းၸၢင်ႈမႃး။ ပေႃးမၼ်းၸၢင်ႈမႃးၼႆ တၶိၼ်ႇၸႃႇမိၼ်း တင်းတၶိၼ်ႇမွင်ႇလီးၼႆႉ ၶႃသွင်ၵေႃႉၵေႃႈ ႁပ်ႉၶႄႇ ၵႂႃႇတူၵ်းလူင်းၶႄႇ လီႇမီႇၶဝ် လီႇဝုၼ်ႇႁွၼ်ၶဝ် ဢၼ်ၼႆႉ လဝ်ႈတွၼ်ႈလဝ်ႈမႃးၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးဢဝ်ၽႄႈၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ လီႇဝုၼ်ႇႁွၼ်ၼႆႉ လွႆဢၢင်ႇၶၢင်ၸိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၸွမ်းၶျၢႆးလႅၼ်းတင်းမူတ်းၼႆႉ ယွၼ်ႉၼႆ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးယူႇဝႆႉဢႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢဝ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးသုင်ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ၊ လိုမ်းၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉဢမ်ႇလႆႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ မၢင်မဵဝ်း ၵႂၢမ်းလီၶွင်ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးၼေႃႈ၊ ပေႃးမႃးတူၺ်း ဢၼ်တိုၼ်ႈတိုၼ်ႈမၼ်းတႄႉ ထၢင်ႇမဝ်မဝ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ပေႃးတေတူၺ်းၶဝ်လိုၵ်ႉလိုၵ်ႉၼႆ ပေႃးပဵၼ်ၸႂ်တၵ်ႉသိုၵ်းၶဝ်မႃးသၢင်ႈၶႄႇတီႈၼႆႈ ပဵၼ်မၼ်းလႆႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈ 2500 510 508 510 ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူင်းထႆးၼႆႉ ၸႂ်ႈ မၼ်းတေမီးမျႅဝ်ႉလႅင်ၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ၊ မၼ်းတေမီးထႆးလႅင်ၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉ၊ မၼ်းတေမီးလၢဝ်းလႅင်ၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပွတ်းတၢင်းပုၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼမ်တႄႇ။ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉၼမ်ၼႃႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းမႃးယူႇလႆႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉ ႁဝ်းမႃးယူႇပဵင်းလူင်လႆႈၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉယိပ်းမူႇသၢၼ်ၶတ်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉဢႃႉ ၼႂ်းၼႃႈယူႇပၢႆႇႁဝ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ထႆးၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈသင်ႁဝ်း ႁဝ်းမႃးတင်ႈတပ်ႉႁႂ်ႈယူႇၸိူင်ႉၼႆ။ ၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်ၼႂ်းၶၢမ်ႈၼႂ်းသိုၵ်းႁဝ်း တီႈလိၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁိူၼ်းၼင်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ႁိူၼ်းၶႃႈ၊ လွႆးလွႆး ပဵၼ်ၶဵဝ်ၶဵဝ် ၸိူင်ႉၼၼ် ပဵၼ်လိၼ်ၶႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ ထုၵ်ႇမႅၼ်ႈထႆးယဝ်ႉလူးၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းထႆးၼႆႉ မၼ်းမေႃၼႃႇ။ ပေႃးတေပဵင်းၶဝ်ၸိူင်ႉၼႆ မေႃၼႃႇ။ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈယိုဝ်းဢဝ်။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ သိုၵ်းၶွမ်ႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉၼႆႉ မၼ်းတေဝႅင်းဝဵင်း သိမ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈႁေ ယိပ်းဝႅင်းဝဵင်း။ ပေႃးဝႅင်းဝဵင်းယဝ်ႉၼႆ ပေႃးလႆႈဢမ်ႇၼၢတ်ႈမႃးၼႆ ပၼ်ဢေႃႈ ပၼ်ၶႃႈ ပၼ်ၵူၼ်းမီးဢလၢင်းၼႆႉၼႃႇ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းၽၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇသၽေႃးတြႃးမၼ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႆႉ မၼ်းၸီႉလူင်းလႆႈမူတ်းဢႃႈ။ မၼ်းၸီႉလူင်းလႆႈမူတ်း။ ပေႃးမၼ်းၸီႉလူင်းလႆႈမူတ်းယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶၢဝ်ၶဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ထႃႇၼၶဵဝ်ၵေႃႇမၼ်းၼႆႉလႄႈၼႃႇ၊ မိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈသမ်ႉဢဝ်လၢႆးလႄႈၼႆႉ သူယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇၼၼ်ႉ သူႁိူဝ်ႉဝႆႉ သူႁိူဝ်ႉသူယၢပ်ႇဝႆႉ မၼ်းမီးဢထိပ်ႉပႅင်ႇၼႆဝႃႇ။ ၼႆႉပဵၼ်မိူင်းသူလူး မိူင်းႁဝ်းၼင်ႇၵၼ်လူးၼႆႉ ႁဝ်းၼင်ႇၵၼ် ၸၢင်ႈႁူႉယိုဝ်းၵၼ်ႁႅင်း။ ၵဝ်ဝႃႈတႄႉ သူၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ယႃႇထူးသူၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၸၼ်ႉသူမီးၵႃႈၵေႃႈ ငိုၼ်းလိူၼ် ပဵင်းမိူၼ်ဢၸူဝ်းယႃႉ မိူၼ်သိုၵ်းတပ်ႉမတေႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ယႃႇထူးၵေႃႈပၼ် ငိုၼ်းလိူၼ်ၵေႃႈပၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢဝ်ယဝ်ႉငၢႆႈငၢႆႈၵႂႃႇပိူၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးတူဝ် ၼႆႉ ပေႃးတူဝ်ၼႆႉယဝ်ႉ ယႃႇငၢႆႈငၢႆႈၵႂႃႇၼႆႉ ႁဝ်းယူႇပဵင်းလူင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပၼ်ယူႇႁဝ်းၶႃႈလူး။ သူၼုင်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းၵႂႃႇ ၼုင်ႈတၢင်းပုၼ်ႉ ပေႃးသူၵွင်ႈၵႂႃႇ ယိုတ်းတၢင်းပုၼ်ႉၼႆႉ မိူၼ် မိူၼ်ၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းၸင်ႇလႆႈပႃးၵွင်ႈၸူးပိူဝ်ႇလႄႈ ၼႂ်းၵဵင်းမႆႇဢေႃႈ။ ၵွင်ႈႁဝ်းၼႆႉ ပႃးထႅဝ်ၵဵင်းလၢဝ်ဢႃႈ။ တီႈတႃႇ တီႈတႃႇၶၢဝ်ႇ ဢၼ်ဢဝ်မႃးၼႆႉ ႁဝ်းယူႇပုင်ႇၼွႆႉဢႃႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵႃႈၼႆႉၼႆႉ ဝူဝ်းတၢင်ႇႁဝ်း သိုဝ်ႉၵိၼ်ၶဝ်ႈသၢၼ်တီႈဝဵင်းႁႅင်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ဝူဝ်းတၢင်ႇၵိုင်ႇၵိုင်ႇၵၢင်ႇၵၢင်ႇ ၵေႃႈ 4 မူင်းၼႆႉ ၸုပ်ႈၶွင်ႈလႄႈ ၵုင်ႇၵုင်ႇၵၢင်ႇၵၢင်ႇၼႆႉ မႃးၽႅဝ်ၼႆႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးၵုမ်ႇလိတ်ႈဝႆႉၵေႃႈ ဢေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈပႆဢႃႈ။ ထီႇၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ ဢေႃႈ ထီႇၵႂႃႇတၢင်းပုၼ်ႉဢႃႈ ထီႇၵႂႃႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇပုၼ်ႉဢႃႈ။ ဢေႃႈ ပဵၼ်ၼၼ်ၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမီးၵေးၸူးၽွင်ႈ မီးၵေးၸူးၽွင်ႈ ဢေႃႈ။ ၵိၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ၵိၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶႃႈ ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢွၼ်ဢူၺ်မႃးၵေႃႈ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈ ၶႂ်ႈႁူႉလွင်ႈပိုၼ်း လွင်ႈသင်သင်ၸိူဝ်း ၵၢမ်ႇၵိၼ်ၶႃႈ ၵၢမ်ႇၵိၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူဝ်းဝဵင်းႁႅင်ပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းမီးယူႇၵႃႈႁိုဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈထွမ်ႇၵႂႃႇ ပွတ်းဢွၼ်ႇတွၼ်ႈၼိုင်ႈ။ ၵေႃႈၼႃႇ ပေႃႈၶူးၶႂ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်တႆးၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉလွင်ႈတႆးၵွၼ်ႇ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ႁဝ်းပဵၼ်ႁူႉလွင်ႈတႆး ၶႃႈတေလၢတ်ႈဝႃႈ မူႇဝၢၼ်ႈတႆးၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၶႃႈ။ ၵေႃႈၶႂ်ႈဢုပ်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵမ်းၵၼ်ႇၶႃႈ ၶႃႈယွၼ်းၶၢမ်ႈၼႃႇ ၶႃႈတေထၢမ်တူၺ်းပေႃႈၶူးၵွၼ်ႇ ထၢမ် ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် မႃးၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈယၢမ်ႈႁၼ်ၼႂ်းၼႃႈ ၼႂ်းထီႇဝီႇ ၼႂ်းမိူၼ်သၢမ်ၽၢတ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၸွင်ႇ ၵေႃႈဝဵင်းႁႅင် မၼ်းမီးလၢႆမူႇဝၢၼ်ႈ မၼ်းမီးလၢႆၽဝ်ႇ မၼ်းမီးလၢႆၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ယဝ်ႉ ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ တေမႃးႁၼ်ၼႆႉ ႁိုဝ် ၵေႃႈၶႂ်ႈတူၵ်းၸႂ်ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းပဵၼ်သင် ပေႃးတူၵ်းၸႂ်ယဝ်ႉၼႆႉ ၵေႃႈမၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၼိုင်ႈ သွင် သၢမ် မႃး ၸင်ႇဝႃႈ တႆးယူႇၵဵင်းမႆႇ သမ်ႉၶႂ်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆး။ ဢူဝ်ႈ ဢၼ်ၶႃႈႁၼ်မႃးၼႆႉၼၼ်ႉၼေႃႈ တီႈမႄႈႁွင်ႈသွၼ် သမ်ႉလၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆး လိၵ်ႈတႆးသမ်ႉဢမ်ႇၸႂ်ႉ။ မီး ၶႃႈၽႅဝ်ၵွင်းမူးၶမ်းၶဝ် ၶႃႈၽႅဝ် ၶိုၼ်းမီးတႆးၵေႃႈၶဝ်ၸႂ်ႉ ဢေႃႈ ၼႆႉ ၶဝ်ၸႂ်ႉမွင်ႇသူၺ်ႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ သမ်ႉမႃးႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တႆးၸႅတ်ႈၸႅတ်ႈ ၼၼ်ႉလႄႈ သမ်ႉမႃးၼႆႉ တူဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၼႄၶဝ်လႆႈ ၵေႃႈဝႃႈ မိူင်းပၢႆး မႄႈႁွင်ႈသွၼ် ဢေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းၸဝ်ႈၽႃႉမွၵ်ႇမႆႇဢႃႈ။ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ ၸႂ်ႈ။ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းၸဝ်ႈၽႃႉမွၵ်ႇမႆႇ ဢေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈမိူင်းထႆး ၵေႃႈဝႃႈ ဝႆႉဢိင်းၵလဵတ်ႈ ဢဝ်ပၼ်ပႅတ်ႈယဝ်ႉ ဢဝ်ပၼ်ထႆးပႅတ်ႈ။ ဢေႃႈ။ ၵေႃႈၼႆႉ တီႈၼႂ်းမႄႈႁွင်ႈသွၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းထိူၼ်ႇမိူင်းၶိူဝ်းၶႃႈၼႃႇ၊ မီးမႆႉသၵ်းမႆႉတိုင်းၶႃႈလူး၊ မီးမႆႉသၵ်းမႆႉတိုင်း။ ဢၼ်မေႃလိူဝ်ႈမႆႉၼႆႉ ပဵၼ်မၢၼ်ႈ၊ ဢေႃႈ။ ဢၼ်မေႃယိပ်းၸၢင်ႉၼႆႉ ပဵၼ်ပဝ်ႇ ပဵၼ်တွင်ႇလိူဝ်ႇ၊ လိူဝ်ႈမႆႉ ဢဝ်မႆႉမႃး ၵမ်းၼႆႉ လိူဝ်ႈမႆႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈမေႃ၊ ၵမ်းၼႆႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ႇ ႁဵတ်းၵျွင်း ႁဵတ်းၵွင်းမူးၼႆႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈမေႃ၊ ဢဝ်မႃးၽႄႈတူၺ်းၼႆႉ ၶဝ်ယူႇၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ လဵတ်းတိၼ်ၶဝ်၊ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းတႄႇၵွင်းမူး ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢဝ်မွင်ႇသူၺ်ႇၶဝ်မႃး ၶဝ်ၵူၼ်းႁိုင်ၼႃႇဢႃႈ မၼ်းႁိုင်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈ ယၢမ်ႈဢဝ်ၼူၵ်ႉဢဝ်တူဝ်းၵႂႃႇၵႃႈသီႇပွၵ်ႈဢႃႈ၊ ၶႃႈၵႂႃႇတိုၵ်းၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇပေႉ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈလႆႈၶဝ်ႈသမ်ႇမွင်ၶဝ်လိုၵ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇပေႉ။ ဢေႃႈ ၶႃႈမႃးၼၼ်ႉ ဢေႃႈ ၸႂ်ႈ။ ၵေႃႈလႆႈမိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းႁႅင်ၼႆႉ ပူႇမိူင်းသၢဝ်းဝႃးၼႆႉ မႃးယူႇ ဢွၼ်တၢင်းၼႃႈ ၸင်ႇဝႃႈ ၸပ်းၸိုဝ်ႈ ပူႇမိူင်းသၢဝ်းဝႃးၼႆႉ မီးသွင်ၵေႃႉ ၽူဝ်မႃးဢွၼ်ယူႇ ၼႂ်းဝဵင်းႁႅင်။ ၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵင်းလူင်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ လင်ႁိူၼ်းၶဝ် မီး 20 ပၢႆၵေႃႉဢႃႈ။ မိူဝ်ႈ 2511 ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈမႃးၵၼ်။ ၶႃႈၶဝ်ႈမႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ 2503 ၶႃႈမႃးႁဵတ်းသိုၵ်း 2503 ၶႃႈႁဵတ်းတီႈပၢင်တွင်း မႃးၸွမ်းၸဝ်ႈမူးယိင်း ၸဝ်ႈလူးဝၢၼ်ႈၸမ် ၸဝ်ႈတေႃႇတႃႇ ၸဝ်ႈၵျႃႇၼု ၸဝ်ႈထုၼ်းဢေး သိူဝ်လဵၼ်း သိူဝ်ဝၼ်း ပူႇတီႇဝိင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈမႃးၵၼ် ႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးယူႇ မႃးတၢင်းႁူၺ်ႈယဵၼ် ႁူၺ်ႈယဵၼ်ႁေ မႃးတၢင်းပၢင်တွင်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးၵူၼ်းႁဵင်ပၢႆဢႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵူၼ်းႁဵင်ပၢႆၼၼ်ႉ ယူႇပၢင်တွင်းၼႆႉ ၶၼ်ၼပ်ႉၵိုတ်းႁဝ်းၸဵတ်းၵေႃႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၵိုတ်းႁဝ်းၶႃႈၸဵတ်းၵေႃႉ။ ၼၢႆးၶၢဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်မေးၼွႆႉၸဝ်ႈၼွႆႉ ၶၢင်ႈၺႃးၵေႃႈ ဢေႃႈ ၸဝ်ႈၼၢင်းလူႇ မၼ်းတိုၵ်ႉမီးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵေႃႈလႆႈၽၢင်ၶမ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်သြႃႇဝုၼ်ႇ ယူႇၸွမ်းတီႈၸဝ်ႈၼၢင်းလူႇ။ ၵမ်းၼႆႉ သိူဝ်ထႅၼ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႉ မီးသၢမ်ၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ သီႇၵေႃႉ သၢႆမိူင်း ပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းသၢတ်ႇ မီးယူႇႁိၼ်တႅၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ သၢႆမိူင်း ၸဝ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈ ႁႃႈၵေႃႉၼႆႉ ၸဝ်ႈသီႇႁႃႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵျေးသီး မီးယူႇတီႈၵဵင်းမႆႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၼႃႇ ဢမ်ႇႁူႉ ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ႁူၵ်းၵေႃႉၼႆႉ ၸဝ်ႈပႃႉမေႃႇ ဢၼ်မၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇပဵၼ်မုၼ်ၸဝ်ႈ မီးယူႇတီႈတွင်ႇၵျီးၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၸဵတ်းၵေႃႉၼႆႉ ၶိင်းပၢႆးမိူင်းၼႆႉၶႃႈ ပႃးၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၵွပ်ႈၼႆ ၵူၼ်းပၢင်တွင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵိုတ်းၸဵတ်းၵေႃႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ ပၢၼ်ၸွမ်ႁၢၼ်ၸဝ်ႈၼွႆႉ။ ၵေႃႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉ လုၵ်ႉတီႈပၢင်တွင်းၼႆႉ ဢွၵ်ႇမိူဝ်းၵူၼ်း 67 ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵိုတ်းၶႃႈၵူၼ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ၵူၼ်း 67 ၵိုတ်းၶႃႈၵူၼ်းလဵဝ်။ ၵေႃႈၼႆလႄႈ ၶႃႈၸင်ႇဢုပ်ႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ ဢုပ်ႇၵၼ်တင်း ၸိင်ႇမိူင်း ယူႇတႃႈၶီႈလဵၵ်း။ ၶဝ်ထူဝ်းမႃးၸူးၶႃႈ ဢုပ်ႇၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပူၵ်းပွင်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မၼ်းမႃးၼႆႉ မၼ်း ႁဝ်းယုမ်ႇယမ်ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းသိုဝ်ႈယူဝ်းၼႃႇ လီၼႃႇ ၵဵဝ်ႇၵတ်းယဵၼ်ၼႃႇလႄႈ ႁဝ်းတုၵ်းလူင်းမၢၼ်ႈ ႁဝ်းသုမ်းမၢၼ်ႈမႃး။ မၢၼ်ႈၼႆႉသမ်ႉ မိူင်းပျီႇထွင်ႇၸုၼႆႉ မၼ်းတေႁႂ်ႈ မၼ်းတေ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈဝႃႈ ပျီႇထွင်ႇၸု မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉငၢၼ်းတေႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈ ပျီႇထွင်ႇၸု မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉငၢၼ်းတေႃႇၼႆႉ ပျီႇထွင်ႇၸု ပႃးပျေႃႇယႃႇမီႇ တေလႆႈႁၢႆ တေလႆႈၵိုတ်း မျၢၼ်ႇမႃႇၼႆႉငၢၼ်းတေႃႇ ဢၼ်လဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ထုင်းၸၢၵ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းမၢၼ်ႈၼႃႇ။ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ တေလႆႈႁၢႆ တေလႆႈၵိုတ်းမိူင်းမၢၼ်ႈႁဝ်းဢၼ်လဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းမၢၼ်ႈ။ မၢၼ်ႈၽႅၼ်တႃႇဢိုင် တႃႇဢိုင် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ႁၢႆ။ ၵေႃႈလႄႈ ပေႃးမၼ်းမႃးသွၼ်လိၵ်ႈၼႂ်းႁူင်းႁဵၼ်းၼႆႉ မျၢၼ်ႇမႃႇ ႁဵတ်းပထဝီႇၼႃႇၶႃႈ။ ပထဝီႇၼႆႉ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႅၼ်ႇလိၼ် ၶၢင် မိူင်းၶျၢင်း မိူင်းယၢင်း မိူင်းၵယႃး ၶိုၼ်ႈမိူင်းတႆးၸိူဝ်းၼႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေဢဝ်ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈမူတ်း။ မၼ်းတေဢဝ်ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးတေဝႃႈ တီႈတႄႉမၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဢဝ်ၶႄႇၽိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးမိူင်းတႆးၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ် တၶိၼ်ႇၸႃႇမိၼ်း တၶိၼ်ႇမွင်ႇလီး ၶႃသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ၶႃပဵၼ်ၵြသူင်းမႁႃႇထႆး ၵြသူင်းၵလႃးႁူမ်ႇၼႆႉ ဢေႃႈ ႁပ်ႉမၢၼ်ႈ ၵေႃႈႁပ်ႉၶႄႇၽိူၵ်ႇမႃး။ ဢေႃႈ သိုၵ်းဢႃႈ။ ဢၼ်ၶဝ်ႁပ်ႉမႃးၼၼ်ႉ ၶႄႇၽိူၵ်ႇၼႆႉ ႁတ်းၶဝ်ႈၵမ်းလဵဝ်ဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇတူၵ်းလူင်းဝႃႈ သူၶႂ်ႈႁဵတ်းၽုၵ်ႇသင်ၽုၵ်ႇ ၶႂ်ႈၵႃႉသင်ၵႃႉ ၶႂ်ႈႁဵတ်းသၼၢမ်ႇမိၼ်ၵေႃႈလႆႈၵေႃႈလီ ၵူၺ်းၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းၼႆႉ ယႃႇပေလိုမ်းမၼ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽႅၼ်တႃႇယူႇ လၢႆးၵဝ်းၶႄႇၽိူၵ်ႇ ၵဝ်းၶႄႇၽိူၵ်ႇၵႃႈလႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵဝ်းႁဝ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၵဝ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶႄႇၽိူၵ်ႇၶဝ်ႈမႃးမိူင်းတႆးဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ်ဢမ်ႇတိုၵ်းဝႃႈၼႆ ၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉတေမႃး၊ ပေႃးၵေႃႇမိဝ်ႇၼိတ်ႉမႃးၼႆ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃး၊ ပေႃးဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃး ရတ်ႉသျႃးမႃးၼႆ မိူင်းတႆးၼႆႉတေပဵၼ်ၽွင်တဝ်ႈၼႆ ဢဝ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢဝ်ၶိုၼ်ႈမႃး။ ၶိုၼ်းဢဝ်ၶိုၼ်ႈမႃး ဝႃႈမႃးတိုၵ်းၶႄႇၽိူၵ်ႇၼႆ တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇမိူဝ်းၶိုၼ်းၼႃႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ဢၼ်မႃးၵဝ်းႁဝ်းၵမ်းလင်ၼႆႉ ပဵၼ်သင် မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢဝ်တၢင်းၼႆႉၼႄၼႃႇ၊ တၢင်းသဵၼ်ႈၼႆႉ မၢၵ်ႇႁိၼ်မၼ်းၼႄ တၢင်းသဵၼ်ႈၼႆႉမႃး ဢဝ်မၢၼ်ႈၶဝ် ၶူပ်ႉၶူပ်ႉမၢၼ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ မႃးယူႇမႃးၸွတ်ႇမူတ်းဢႃႉ။ ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢေႃႈၶႃႈ ပဵၼ်မၢၼ်ႈဢႃႈလႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၼမ်ႉပၢတ်ႈသွင်မၢၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ။ ၸိူဝ်းယၢမ်းမိူင်းႁၢမ်း ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ႁႅမ်တၢႆၵေႃႉယဝ်ႉဢႃႈ မၢၼ်ႈၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ သမ်ႉႁဝ်းဢမ်ႇတေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉ ပျီႇထွင်ႇၸုၼႆႉ မၼ်းၶႂ်ႈပဵၼ် မၼ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈ မၼ်းၵျၢမ်ႇႁဵတ်းဢဝ်ႁႂ်ႈပဵၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈဢၼ်လဵဝ်လႄႈ ပျီႇထွင်ႇၸုၼႆႉ မီးၸိုဝ်ႈမၼ်းဝႆႉ။ မၼ်းတေဢဝ်ႁႂ်ႈပဵၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈဢၼ်လဵဝ်ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းယူႇယၢပ်ႇ ၼင်ႇဢၼ်သႅၼ်ၺႃးပၢင်လူင်လၢတ်ႈဝႆႉ ၼင်ႇဢၼ်တူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်းႁဵတ်းမဵဝ်းလႄႈ ၸွင်ႇဝႃႈ ပေႃးလၢတ်ႈၸဝ်ႈ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈဢႃႈ ပဵၼ်ပရႃႉၸႃႇထိပတႆးလူးၼေႃႈ။ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ ပၢၼ်ဢူးၼုၼႃႇ ႁဝ်းလၢတ်ႈဢမ်ႇလႆႈ ႁဝ်းယွၼ်းဢမ်ႇလႆႈ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ ထိုင်လႆႈယိပ်းၵွင်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉၵႅပ်ႈၵႅပ်ႈႁေ မၼ်းမႃးလၢတ်ႈၼႄလွႆတႆးလႅင်း မိူဝ်ႈၵမ်းၵူၺ်းၼႆႉ ဝၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းဝႃႈသင်။ ပေႃးဝႃႈၵမ်ၵွင်ႈႁေယွၼ်းဢဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၼႆ ႁႂ်ႈဝၢင်းၵွင်ႈႁေယွၼ်းဢဝ်ၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉယိပ်းၵွင်ႈ ႁဝ်းယွၼ်းဢမ်ႇလႆႈလူး။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းသမ်ႉယိပ်းၵွင်ႈဢေႃႈ။ တေၸႂ်ႉႁဝ်းဝၢင်းႁေၵႂႃႇယွၼ်းဢဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေပၼ်ႁႃႉ။ ဢၢႆႈဢၼ်ဢဝ်ၵွင်ႈၵႂႃႇလႅၵ်ႈတီႇမူဝ်ႇၶရေႇၸီႇ ဢၢႆႈဢၼ်ဢဝ်ၵွင်ႈႁေၵႂႃႇလႅၵ်ႈလွင်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၼမ်ႉၵႃႈဢၼ်တၼ်း ၼမ်ႉသွၵ်ႇၼမ်ႉၶႅင်ဢႃႈ။ ၶဝ်ႁဵတ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းၽွၵ်ႈၸဵတ်ႉၸႃႇ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉ လူႇၶႃႈပႅတ်ႈဢႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၵမ်ႉၸမ်ယူႇ။ ၵေႃႈၼႆ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ လိူဝ်သေပမႃႉတပ်ႉမတေႃႇ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၼ်လဵဝ် ဢမ်ႇႁႂ်ႈၽႂ်ယိပ်းၵွင်ႈဢႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈမႃးၽႂ်ယိပ်းၵွင်ႈ။ ပေႃးၼႆ ဢၼ်မိူင်းၼၼ်ႉသမ်ႉလူး မၼ်းသမ်ႉယိပ်းမၢၵ်ႇၼပ်ႉၽၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈသမ်ႉယိပ်းၵွင်ႈႁေၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉလႄႈ။ မိူင်းပျီႇထွင်ႇၸုၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈသဵင်ၵွင်ႈတႅၵ်ႇၼႆ မၢၼ်ႈသူယူႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တႆးလူင်းမိူဝ်းယိုဝ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢမ်ႇယိုဝ်းမႃ မႃမၢၼ်ႈတူဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇတၢႆယွၼ်ႉတႆးဢူဝ်း။ မီးသူၵူၺ်းၼႃႇ ၶိုၼ်ႈမႃးႁႃယိုဝ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ တႃႇၶႃႈတႃႇႁႅမ် မၼ်းဝႃႈ ပေႃးသူလူဝ်ႇလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် ယႃႇပေယိပ်းၵွင်ႈဢႃႈ။ မႂ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇလူဝ်ႇလွင်ႈၵတ်းယဵၼ်။ ပေႃးၼႆ မႂ်းၵေႃႈ ယႃႇပေယိပ်းၵွင်ႈလႃႈ။ ၸႂ်ႈဢႃႈ။ ၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၼိုင်ႈ မိူင်းပျီႇထွင်ႇၸုၼႆႉ တေလႆႈမီးတပ်ႉမတေႃႇဢၼ်ၼိုင်ႈဝႆႉၼႆႉ တႆးႁဝ်းၵေႃႈႁပ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ ၸၢင်ႈႁပ်ႉ။ သွင် ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈလႆႈတၢင်းတူႇယေး လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းဢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈမႃးသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၽၢတ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆဝႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၽၢတ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆ ႁႂ်ႈသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းတူဝ်ၼႆႉ။ ၽႂ်သမ်ႉတေ ၵႃႈငိူဝ်ႈႁေ သဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းဝႃႈ ဢမ်ႇၽၢတ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼႃႇ။ တေႃႇၽူဝ်မေးၵၼ် ဢမ်ႇသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်း ႁႃဢဝ်ၵၼ်တေႃႇတၢႆလႄႈ ဝႃႈလၢႆလၢႆၵေႃႈ မၼ်းတေတၢႆ ဢမ်ႇတၢႆ တေတေႃႇ ဢမ်ႇတေႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉလူး ၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈလီ ဢမ်ႇသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈလီဢႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းဢမ်ႇလီၼႆ မေးမၼ်းၵေႃႈတေပၢႆႈ ၽူဝ်မၼ်းၵေႃႈတေပၢႆႈ ပဵၼ်လႄႈ ပေႃးႁဵတ်းဢမ်ႇလီတေႃႇၵၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်မိတ်ႉသူၺ်ႇၵၼ် ႁဝ်းပဵၼ်မိူင်းပျီႇထွင်ႇၸုႁူမ်ႈၵၼ်။ ပေႃးမႂ်းႁဵတ်းဢမ်ႇလီ သဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈပၢႆႈ ဢမ်ႇသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈပၢႆႈ။ ပေႃးမႂ်းႁဵတ်းလီလႄႈ သဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈပၢႆႈ ဢမ်ႇသဵၼ်ႈလၢႆးမိုဝ်းၵေႃႈပၢႆႈလူး ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵၢၼ်မိူင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း တႆးႁဝ်းၼႆႉ ၸႂ်ၼႆႉဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ၊ ၸႂ်ၼႆႉဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၼႃႇ။ ဢမ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇလုၵ်ႈ ဢမ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇမေး ဢမ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇပေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းၽၢတ်ႇမႄႈ၊ မႄႈၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇလုၵ်ႈၽၢတ်ႇမေး၊ မေးၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇၸဝ်ႈၽူဝ်။ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈၼွင်ႇတႃႉ ၵေႃႈၼွင်ႇတႃႉၼႃႇ ၵေႃႈၼႃႇတွင်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢေႃႈ ၼွင်ႇတႃႉ ၼႃႇတွင်ႉ ဢေႃႈၶႃႈ။ ပေႃးသူၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ ၵူဝ်သူၵႂႃႇၵဝ်းပိူၼ်ႈဢေႃႈ၊ ပေႃးမႂ်းၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ ၵူဝ်မႂ်းၵႂႃႇတူၵ်းထွင်ႇဢေႃႈ၊ ပေႃးမႂ်းၶီႇလူတ်ႉ ၶေႃႈလူတ်ႉ ၵူဝ်မႂ်းၵႂႃႇတၢႆဢေႃႈ၊ ပေႃးမေးၵေႃႈၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈၵဝ်းမႂ်းၼႆႉ ပေႃးၼွင်ႇတႃႉဢေႃႈ ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ မၼ်းၸင်ႇဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၼိုင်ႈ ပေႃးမႂ်းႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းၼႆႉ တိုၼ်းမီးၵူၼ်းသႄႉ၊ ပေႃးမႂ်းၵူဝ်ပိူၼ်ႈသႄႉ ပိူၼ်ႈလႄႈ မႂ်းယႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်း။ ၼႃႇ၊ ပေႃးမႂ်းၵူဝ်လႆႈႁႃလဵင်ႉၼႆ မႂ်းယႃႇပေဢဝ်မေး၊ ပေႃးမႂ်းၵူဝ်လႆႈႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝဵတ်ႉၸႃႉ ၵူဝ်လႆႈၵိူတ်ႇလုၵ်ႈ မႂ်းယႃႇဢဝ်ၽူဝ်၊ ပေႃးမႂ်းၵူဝ်ၸဵပ်း ၵူဝ်ဝၢတ်ႇ ၵူဝ်ၽၢတ်ႇပေႃႈၽၢတ်ႇမႄႈ ၵူဝ်တၢႆ မႂ်းယႃႇမႃးႁဵတ်းသိုၵ်း။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးမႂ်းယင်းဢမ်ႇႁူႉမေႃၼပ်ႉမေႃတွၵ်ႇ မႂ်းယႃႇပေၵႃႉၶၢႆ။ ပေႃးမႂ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈႁပ်ႉသိၼ်ႁပ်ႉထမ်း ဢမ်ႇၶႂ်ႈၸွမ်းတြႃး မႂ်းယႃႇႁဵတ်းမုၼ်ၸဝ်ႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇၼေႃႈ ၵေႃႈၸႂ်ႈ။ မုၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉဝႃႈလၢတ်ႈမႃးၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ တဵမ်ထူၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ။ ၵေႃႈလႄႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်း သိပ်းပုၼ်ႈၼႆႉၼႄႇ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႈၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆ ပုၼ်ႈၵေႃႈယင်းဝႃႈၶႂ်ႈမီး ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်း